Teh kră rơbâu thiu yă yoi. Pă wơ̆t hă? Hă? Nă liơ tơ nă yă? À, vậy nhưng mà. Lei giới thiệu, giới thiệu mă, gô giới thiệu mă lă. Chơt ngôi năr pơrŭng đơ̆ng lei. Ih giới thiệu ngă nhôn ưh gơh. Nhŏng Hai gô, nhŏng Hai. Yă wă. Yă chơt bơ̆n nă. Chơt nă chơt năr. Chơt chơt. Yă, adrin nă. Mlâu. Mlâu chơt nă. Yă dêh. Mlâu dêh, bro. Ui, bă bông li. Chẳng được, chẳng được, chẳng được. Mày đẹp lắm. Mày, mày. Mă. Dơ̆ mă yai hă. Jung dơ̆. Lei dêh, hiôk dêh, bơ̆n dêh. Nhŏng Hai tơl mă bôh. Mai à, kơdranh lê̆ nhôn bơh hă? Lei mơnơ̆ng nu ih truh pă sŭk lei. Yă. Bye, bye. Yă. Lei mă na hiôk na. Pêng pă hil hă? Hil nhôn kuăr hă? Lei tơklaih krak wă lôch jơ. Lei mă lah. Nong ah? Nong ah? Pêng ah. Lăng hơ. 50, 100. Lei mă jô̆ kơ bơ̆n nă. Nă kơ jing klak lei bơih. Lei ah, bơnê ah, bơbôl mai ah. Rim ah, yă, yă. Lôch lơ mă đă kơtang noh, lôch lơ mă. Hiôk 'nĕ. Lê đe. Yua đe. Yua hơt bơ̆n đe gơh mă et đe. Pă lê mă. Bơngai ơ, bơngai rei đon na. Bơngai rei đon yak mă. Măt rei đe. Druh đe kơ lăng tăk lei điện thoại na. Ya, ya. Adrin mă kơjung tơ bơih bơ̆n. Đe hă, yă tai hă. Chiu dai nhŏng Glai, 'nâu nhŏng Glai tiếp tục pơm dơ̆ng. Đon. Pơm Bahnar, Bahnar hơri bai brong. Dah bơ̆n mơ̆ng hơ. Hei na, dah bơ̆n mơ̆ng kơ duch. Nah, hơri bơih. Tiếp tục. Pơlei bơ̆n lah. Ya, hai, dua. Ya, nhŏk lah. Spot mat. Bơnê, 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 chào tê. Rồi sao nhỉ? Klek klak, alơi chơ bơ̆n ê, hiôk dêh bơ̆n ê, chơ bơ̆n ê. Sai nhŏng kơ nă. Nhŏng sai ho. Ui, dêh, lai pơm kơjăp. Yơ đĕch. Hăm luang, kơdih tơ na lơpar pŭn. Bơlim mă lah. Kơjung ya 10 phŭt dơ̆ng, bơ̆n năng. Lei ya, bơ̆n tơr wei. Ơ ya, wei ră, ơ ya. Tret nhang mă đơ̆ng lĕ mă. Rin mă. Ơ, mă bu nê? Ơ, pinh mă bu mă? Dêh, kơ đĭ jơ̆ bơ̆n mă kơnh. Dôm jơ̆ đei đei. Bok năr đei đei. Nơ̆ng kơnh. Pel đĭ anăn lu nô đĕch. Yap, play. Pre wa, noh wa brŏk. Hoai ah, adrin ah. Adrin bơ̆ yai ah. Lei mă na lăm hiôk dêh, hiôk dêh. Rơmang ră hiôk, rơmang ră hiôk. Lei mă na hiôk ah bơ̆n ah. Mai, adrin bơ̆ yai mă yă. Dêh na, dêh, pă kiơ nhôn bơ̆ng 'nĕ. Pă hiôk ngei bơih. Mai, kơtran nưh đơ̆ng rŏng ah. Lei mă ah, na mă bơ̆n pă đei ying đei mi nơ nơ. Mă ple teh ră nhen đe jang. Ră mă kơjung ei. Huay hă, nhăm pĕnh wĕ adrin ră ah. Mai. Rim ya dia. Mai rim tập trung. Ai, nhân bơ̆ng ji păt kiơ lai bơih kơ dia. Lê̆ dah, hiu dah. Đĭ đăng mơ̆ng kơjung ah. Thôi, pơdơh. Đơ̆ng kŭk yơh. Pơdơh, pơdơh, tŏ sĕt, gô, ta đak mơ̆n. Linh hấp dẫn. Adrin nă.